Nomım Sərvəre, familiyam Həsənov. Iştən Ostrokom, prosto Bokədə jeydəm. Turizmi sahədəm ko kardə, hardəsə 2009-minci soriko jıqo. İminci Ostrokomi bəşləmiş kardə, Ostrokom bələdçi təknə se sorım jıqonə ko kardə. Çəybə peşnən ıştəro şirkətım okardə və sırf Talışə bölgəm az turiston bardə. Jıqo qılə problem bəni, sadəcə ki, jınə bıvotəm ki, turistonım bardə, məsəl üçün, nəvıniyəme hələ, turiston piyə vırə Lankone, Like, Ostoroye. Problemon ben, bəzi problemon ben, əvonən xırda-xırış, yəni problemon, yəni yolə problem bəni. Jınə bıvotəm ki, restorani, çıkə bəşmə bıvotəm, harde probleme bedə. Əvən ısə duz bəbe, inşallah, yəni jıqonə, jıqo qılə yolə problem bəni. Azərbaycanədə jıqo qılə turizm potensialı votesə ki, əmə ko pozədə bə turizm, sırf əmə sezonədəmon ko kardə. Ə sezonən həmişəki kimi, yəni har kəs zınədə ki, tovıstoni sezone, tovıstoni sezonən əsasən, yəni mayə manqiko bəşləmiş bedə, maye bedə, iyone bedə, iyole bedə, avqust bedə, yəni jınə bedə. Əmə əy ko zənəmon, məsəl üçün, bəzi şey, məsəl, tikə, yəni turizm zəif bə, əvən çiçiko omeydə, çəmə reklam tikə kame. Tikə bəmə kam dəstək bedə. Yəni jınə bedə. Əmə, məsəl üçün, məsəl, fakt, kom turizmiku zənəmon istifadə karde bə xaric, məsəl üçün, tur, mələ zənəmon barde, vindedən, yəni sərhəd bağlıye, cəbiro, əmə zənəmon ki istifadə karde, yəni bı dəğə problemon əvone. Tolışi bölgədə, yəni, turizm inkişaf çıkə bəşmə bıvotım. Har şey, yəni, çoke bı dəğədə. İminci sualədə votme ki, Ostoro, Lankan, Lik, yəni ən inkişaf kardə rayonon, Masallı. Əsasən Talış bölqə əmon hisob bedə. Çəyən bə Talış bölqə səlom votəm bə həmmə, çəmə boon, çəmə hovon. Turizm inkişaf karde əsasən bə insonon çoke. Əmə insonon, məsəl üçün, çəvon nəvəyro, çəvon istirahət kardero əyləro qılə şans, məsəl üçün, yaratmış kardəmon ki, insonon zınədən nəvə. Turizmi turiston bedən ki, məsəl üçün, adi yerli turiston, yəni daxili tur votəmon bəvon. Əsasən əmə əvon bardəmon, fərqış ni çəmə kənd bıbu, çəmə di bıbu, və yaxud çəmə rayonon bıbu. Bəzi şeyko, məsəl üçün, çəmə, bıvotım, Ostoro, Lankon, fərqış ni çayinən məşhure. Əvon zınədən istifadə karde, əsə bazarlıq karde, yəni çı bırz bıbu, çı əyləşim bıbu, yəni har şeyko zınədən çok istifadə karde. Jınən ki, yəni insonon nəvəyro, əyləro əmə Tolışi bölgən tanıtmış kardəm bə cəmati ki, yəni əməro jıqo qılə bölgə heste, əməro jıqonə qəşənqə vırən heste nəvəyro. Azərbaycan omə turiston əsasən ərəbon bedən, türkon bedən, yəni xariciku omə turiston bedən, Hindistanıjon bedən, Pakistani bedən, əmonon bedən, əmonən əsasən omedən bölgə üzrə diyəndə ki, bıvotəsə ki, Bokon nəvədə, Boku ıştəni şəhərin nəvədə, İçəri şəhərədə Qız qalası nəvədən, şedən jıqonə Boku bulvari nəvədən. Jıqonə kəno, məsəl üçün, şə turistonən bedən hardəsə, Qusari tərəf şə turiston bedən, Quba tərəf şə turiston bedən ki, hardəsə çəmə Lankon omedən, Ostoro şə turiston bedən. Yəni har vırəro, ə turisto piyəyko aslı har şey, yəni. Əmə hiç cürə, yəni, məcbur zənəmon karde ki, ay, şımə yo bıbam, əy bıbam. Kom turisto çəvon vote, çəmə turizm həmkoronən əyo, əy zınədən barde. Bəşmə bıvotım, yəni, sırf Boku omeydən, Bokudədən bedə əsas turiston, yəni. Tolışi bölgə əslində Masallı, Leke, Lankone, Ostoroye. Əsasən əmə tur bardeysə, Lek, Lankon tur bardəmon, yali Ostoro tur bardəmon. Yəni se qılə rayone, çınə bətı bıvotım, Yardımlən əsasən çəmə tərəfe, yəni inkişaf kardə se qılə rayone, qılə Leke, qılə Lankone, qılən Ostoroye. İnkişaf kardə, məsəl üçün, iminci vırədə Ostoroye, məsəl üçün, tanınmış bedə, bəlkə, məsələn, bı Sımi qorə, Lankon tanınmış bedə Xanbulani qorə, Lek tanınmış bedə, qəşənqə istirahət mərkəzon hestin, qəşənqə şəlalən hestin, Qələbin, əylə. Yəni har vırən, məsələn, reklam təkinə bənə be bəşe, ancəx ki, ojən çəmə bölgə, yəni, bə beştə bölgə həmişə tərif kodəmon. Masallıədə heste isti su, əslində Lankonədə, har vırədə heste, yəni Astorədən heste, Lankonədən heste, cürbəcurə vırədə heste, məsəl üçün, prosto ki, əsasən isti su Masallınə tanınmış bedə.